Tardi, alin sira hotu, benvindu mai iha programa Eskola ba Uma, hamutuk ho Maun Ventura, tempu lokraik, klase haat to'o klase neen. Aprendizagens do dia. Ohin ita sei aprende no sei lee parte daruak husi livru Ilimatar. Sei aprende saida mak afiksu sira no sei rona istória A Aventura da Rosa e Maria no hatán ba pergunta sira iha lian portugés. Sei mós aprende kona-ba oinsá kalkula área husi sírkulu no esplora unidade Inklui Ema Hotu. Sei taka ho mensajen ida saúde nian. Literasia Tetun. Ita lee hamutuk. Parte daruak. Padre Alfonso kontinua. Sira forma atu la'o, sira na'in-haat, hili sira maka uluk. La'o ona besik fatuk hun boot ida, Ilimatar husu atu bá soe bee. Armindo hakilar ba sira iha oin: Maun sira, para uitoan lai. Dadur hakarak soe bee. Husi oin liafuan mai nune'e: Mak imi tuir. Nia halai karik tiru mate tiha. Tanba iha oin sira la hateke ona mai kotuk, sira na'in-lima hakuak lalais tiha Ilimatar, sira hotu dehan: Antonino, bá, kuidadu an. Fó tutan ami-nia domin ba hotu-hotu. Fatin ida-ne'e sei sai kaixa. Imi iha surat ruma lori mai rai iha ne'e, ami iha buat ruma mós, ami sei tau hela iha kuak ne'ebá, hanesan ne'e ita sei lalika hasoru malu, maibé komunika ba malu nafatin. Jacinto dehan: Bá ona, Antonino. Lae, sira iha oin deskonfia fali ita. Ilimatar kumu tiha nia liman no dehan: Mate ka moris, ukun rasik an. Kaixa maka ne'e ona. Kaixa ida-ne'e naran Loki. Padre Alfonso kontinua. Lakleur kilat tarutu, Jacinto ho Pedro hakilar: Dadur halai, dadur halai! Tiru la para, tiru, tiru nafatin. Maibé kilat musan bá hotu ai-tutun. Ilimatar subar an iha fatin di'ak ida, bainhira nia la rona kilat tarutu, nia sai hodi la'o neineik bá buka maluk gerrilleiru sira. Loron rua liu tiha hafoin nia hetan Laran Metin. Laran Metin sa'e ai hodi oho meda rua ba sira na'in-rua hodi han. Ilimatar sente forte fila fali. Dehan ba Laran Metin: A luta continua. Ita tenke bá to'o diresaun. Tanba ne'e, iha ne'e ha'u monta ona kaixa ida, iha fatin ne'ebé Loki mate. Hodi lori nia naran. Husi kaixa ida-ne'e, Ilimatar hakerek surat ba nia amigu sira no sira hotu: Sakunar, Samodok, Talik, Railakan, no Pedro mós hakerek ba ai-laran, haruka ai-moruk, kilat musan, roupa. Iha vila laran, sira haklekar lian rezisténsia nian hodi hametin frente klandestina. Hala'o ligasaun ho zona seluk, ho rejiaun seluk, ho partisipasaun hanesan ne'e mak povu manán ukun rasik an. Ita-nia leitura ba ohin loron to'o ona iha nia rohan. Keta haluha, mai fali aban, no ita sei kontinua ho parte tuirmai. Adeus. Alin sira, ita ko'alia uitoan kona-ba istória ne'ebé imi foin rona. Halo favór, kopia pergunta sira-ne'e no hatán iha kadernu. Ida, bainhira Antonino nia belun sira dehan katak fatin ida-ne'e sei sai kaixa, ne'e katak saida? Rua, tansá Ilimatar tau naran kaixa Loki? Tolu, iha parte istória ida-ne'e nian, ita haree katak akontesimentu aat prodús fali buat di'ak. Bele esplika ida-ne'e? Pergunta sira atu hatán iha kadernu mak ne'e. Orsida, bele konta tuir ba família no imajina saida mak karik sei akontese aban. Tempu Gramátika. Boa tarde ba alin sira no benvindu ba Gramátika Tetun hamutuk ho ha'u, Tita. Hein katak horisehik alin sira gosta aprende liafuan kona-ba liafuan dobradu no liafuan kompostu sira. No halo ona servisu ba uma ne'ebé ha'u fó. Ohin, ita sei kontinua halimar ho liafuan sira. No ita sei fahe liafuan tuirmai, tuir ninia parte sira, ninia hun, no ninia afiksu. Iha lian Tetun, Portugés, Inglés, Fransés, no lian barak ita forma liafuan sira husi ninia hun, ne'ebé mak ninia baze. No ita bele halo hun ne'e sai oin seluk. Hanesan, substantivu bele sai fali adjetivu, ka verbu, se uza afiksu. Afiksu mak letra balun ka elementu ne'ebé koloka iha liafuan hun nia oin, ka ikun. Afiksu sira ajuda ita atu harii ka kria liafuan barak. Se tau iha liafuan hun nia oin, ne'e naran prefiksu. Tanba pre mak molok ka antes. Se koloka afiksu iha liafuan hun nia ikun, bolu sufiksu, ne'e katak depois. Ha'u fó ezemplu. Liafuan manas ne'e ita hotu hatene adjetivu. Katak la malirin. Maibé se ha'u troka liafuan manas atu sai verbu, ha'u bele koloka ha iha liafuan manas nia oin. Nune'e liafuan sai fali hamanas. Hamanas katak asaun ida atu halo buat ruma manas. Nune'e iha relasaun, maibé liafuan sira la hanesan. Molok ita koko ida tan, ha'u husu iha liafuan ida-ne'e. Hamanas, ha, mak sai prefiksu ka sufiksu, alin sira? Loos, prefiksu, matenek. Tanba ita koloka molok liafuan nia hun, ne'ebé mak manas. Ita koko dala ida tan, bele? Dansa. Dansa mak verbu. Ha'u dansa. Maibé se ha'u ema ne'ebé gosta dansa beibeik, ha'u mak ema dansadór. Loos ka lae, alin sira? Imi bele komprende? Maibé agora ha'u kolen ona. Haree ninia afiksu husi dansa, mak dór. Ne'e prefiksu ka sufiksu, alin sira? Loos, sufiksu, tanba koloka depois liafuan hun, ne'ebé mak dansa. Bele hanoin kona-ba liafuan sira seluk, ne'ebé bele muda hodi koloka dór iha ninia ikun? Loos, la'odór, moedór, hamnasadór. Sira hotu deskreve ema. Liafuan sira-ne'e mak adjetivu. No ko'alia kona-ba ema ne'ebé la'o barak, moe beibeik, ka sempre gosta kontente. La'odór no hamnasadór mai husi liafuan hun ne'ebé mak verbu la'o no hamnasa. Loos ka lae, alin sira? Matenek. Nune'e koloka dór iha ninia ikun halo sira sai fali saida, alin sira? Adjetivu. Parabéns. Moedór mak diferente uitoan tanba liafuan moe mós adjetivu. Maibé moe katak ninia tímidu ka ladún fiar an iha momentu ida. Moedór katak nia moe beibeik, no ne'e ninia karakter duni. Ita haree ida tan, agora ho prefiksu fali. Namdoras, liafuan doras, mak baibain buat ruma susar atu kaer metin. Tanba bokon ka iha mina, loos ka lae? Ezemplu, se ha'u tau sabaun iha ha'u-nia kadeli, kadeli sai doras no fasil atu hasai, loos ka lae? Maibé, se ha'u koloka afiksu nam iha oin, liafuan doras sai fali verbu. Ha'u-nia kadeli namdoras. Ka se rai bokon, ha'u namdoras. Agora komprende ona, alin sira? Prefiksu komún balun ho lian Tetun mak: nam, ha, ma. Sufiksu komún balun iha lian Tetun mak: dór, teen, ista. Aban no bainrua ita sei kontinua ho prefiksu no sufiksu. Maibé, ohin ba servisu ba uma, ha'u husu imi atu haree tabela ida-ne'e no identifika liafuan sira-ne'e. Maibé ho kuidadu. Balun la'ós hun ho afiksu, maibé liafuan de'it. Aban, ita sei hatene resposta loloos, alin sira. Di'ak, alin sira, keta haluha identifika liafuan sira-ne'e husi tabela atu aban bele haree hamutuk. Se karik la konsege kopia hotu, bele husu ba amá ka apá, bá iha Ministériu Edukasaun, Juventude i Desportu nia pájina Facebook, no buka dokumentu servisu ba uma epizódiu 16. No molok atu taka, ita sei hatama ita-nia liafuan foun sira iha ita-nia banku liafuan. Ohin ita aprende liafuan hira, alin sira? Liafuan tolu, loos ka lae? Afiksu, ne'ebé mak hanesan, maibé hakerek la hanesan, iha lian Portugés, afixo. Prefiksu, ne'ebé mak hanesan, maibé hakerek la hanesan, iha lian Portugés, prefixo. Sufiksu, ne'ebé mós hanesan, maibé hakerek la hanesan, iha lian Portugés, sufixo. Obrigada barak, alin sira. Servisu ohin kapás tebes. Ha'u hein katak imi gosta esplora ita-nia lian no aprende oinsá bele hada prefiksu no sufiksu atu bele kria liafuan barak liután. Parabéns ba alin sira, keta haluha hakmatek iha uma, no fase liman beibeik. Adeus, até aban. Tempu Gramátika. Olá! Volta aqui outra vez comigo, Camélia Cardoso, no programa Escola ba Uma. Agora eu vou contar mais uma história intitulada A Aventura da Rosa e da Maria. A autora deste texto é a equipa curricular EB, adaptou da entrevista com Verónica dos Dores. Então, vamos começar a nossa história. Em novembro de 1978, milhares e milhares de pessoas concentraram-se no Monte Matebian. Abrigaram-se dentro das grutas em volta do Matebian. O grande problema enfrentado no Matebian era a falta de água, pois havia poucas nascentes e muitas pessoas precisavam de água para beber e cozinhar. A Maria e a Rosa eram primas. Tinham ambas 15 anos. As duas costumavam ir buscar água para a sua família. Elas também levavam água aos soldados das FALINTIL, que estavam concentrados na parte sul do Matebian. Numa noite, elas levaram uma cana de bambu comprida para irem buscar água. Elas ataram este bambu e colocaram-no à cabeça. Caminharam silenciosamente e devagarinho pela encosta da montanha. Elas eram rápidas e foram às escondidas, como os gatos que passam por entre as pedras e tronco das árvores. E, deste modo, o inimigo não as viu. Elas andaram durante toda a noite e só a luz do luar lhes mostrava o caminho. Mas nunca foram atropeladas, nem deixaram cair o bambu que transportavam. Elas também não caminhavam em direção ao inimigo, pois conheciam os atalhos. Enquanto amanhecia, elas descansaram e comeram alguma coisa. Elas continuaram a caminhar até chegarem a um pequeno lago. Encheram o bambu e taparam-no bem, para não entornarem a água. Elas descansaram um bocadinho antes de regressar. Durante o dia, elas precisavam de andar cautelosamente, levando ao mesmo tempo os bambus com água, o que era um trabalho muito pesado. Como eram raparigas fortes e corajosas, continuaram a jornada à mesma. Elas sabiam bem que tanto a família como os líderes dependiam delas. Elas cruzaram-se com outros rapazes e raparigas que também iam buscar água. Elas murmuravam baixinho uma para a outra, avistando o avião do inimigo no céu. Depois, à noite, elas chegaram novamente ao abrigo onde a sua família estava escondida. A mãe abraçou-as, sentindo-se aliviada por terem regressado em boas condições. O pai elogiou-as pela sua valentia. Elas deram alguma água dos bambus à sua família. Descansaram um pouco e comeram alguma coisa. Depois retomaram o seu caminho. Elas subiram mais e mais até o cimo da montanha, até ao abrigo onde estavam concentrados as FALINTIL. Elas entregaram alguns bambus com água aos seguranças. Os líderes ficaram contentes e agradeceram-lhes pela luta pela independência. Depois, devagar, as jovens retiraram-se e regressaram para junto dos seus familiares. Elas sentiam-se cansadas, muito cansadas. Por fim, elas foram-se deitar, descansando antes de fazerem outra viagem na noite seguinte. Terminamos a nossa história e espero que gostem desta história. Adeus e até já! Meninos e meninas, gostaram de ouvir esta história? Vamos ver se tiveram com atenção. Para isso, vão responder às seguintes perguntas nos vossos cadernos. Qual era o grande problema que as pessoas enfrentaram na montanha Matebian? O grande problema era a falta de água. Por que é que, em 1978, milhares de pessoas se concentraram no Monte Matebian? Milhares de pessoas concentraram-se no Monte Matebian para se esconderem dos inimigos. O que é que as duas meninas faziam durante a noite? Durante a noite, elas levavam água aos soldados das FALINTIL que estavam concentrados no Matebian. O que é que as meninas encontravam quando chegavam à água canalizada? Elas encontravam outros rapazes e raparigas. Qual era o objeto que usavam para transportar a água? O objeto que usavam para transportar a água era uma cana de bambu. Acertaram! Boa, bom trabalho! Oh, o nosso tempo acabou! Para TPC, vão recontar esta história aos vossos familiares. Será que conseguem? Adeus, até amanhã! Matemátika. Olá, alin sira, iha lisaun ida-ne'e, ba alin sira husi klase rua no tolu. Iha epizódiu dahuluk, ita aprende ona oinsá atu sura área ba retángulu no mós kuadradu. Ohin dadeer ita sei aprende oinsá atu kalkula área ba sírkulu ka kabuar. Hanoin hetan fita-kola ida-ne'e? Entaun, ida-ne'e maka forma kabuar ka sírkulu. Maibé oinsá atu sura nia área? Hanoin hetan katak ita bele hetan forma kabuar iha ita-nia uma laran, no ida-ne'e ezemplu ida de'it. Iha epizódiu uluk ita aprende ona oinsá atu sura sirkunferénsia ba sírkulu, hodi uza fórmula rua pi R. Agora, ita sei aprende oinsá atu sura área. Fórmula ba área sírkulu nian maka pi R kuadradu. Hanoin hetan R mak saida? R mak radius, ka distánsia husi ninin ba klaran. Porezemplu, iha sírkulu ida-ne'e iha diámetru sentímetru 4. Entaun ninia radius mak hira? Radius mak sorin husi diámetru. Entaun iha ne'e iha radius hamutuk sentímetru 2. Ita bá fila fali ita-nia fórmula, no haree pi R kuadradu, ita troka R ho valór rua, ka ho númeru rua kuadradu. Rua kuadradu, ne'e katak rua multiplika rua. Rua multiplika rua mak haat. Entaun, área ba sírkulu ida-ne'e maka 4 pi sentímetru kuadradu. Keta haluha hodi troka ita-nia unidade husi sentímetru ka metru ba metru ka sentímetru kuadradu. Hanesan ita halo ona iha kuadradu no retángulu. Buat ne'ebé mak ha'u hakarak alin sira halo mak hakerek oinsá alin sira bele hetan área ba sírkulu ida-idak. Entaun alin sira kontinua pratika alin sira-nia matemátika hodi sura área sírkulu nian. Mak ne'e de'it alin sira ba ohin dadeer, ha'u hein katak alin sira aprende ona oinsá atu sura área ba sírkulu. Adeus! Siénsia Sosiál. Alin sira, sei haree vídeo ida ne'ebé relevante ho unidade, inklui ema hotu. Haree didi'ak atu depois hatán ba hahusuk sira. Okay, let's do it. And action! Ko'alia de'it ka? Hah? Ha'u uza kadeira roda. Ha'u uza ai-tonka. Ami ema defisiénsia la'ós aleijadu. Favór muda ita-nia liafuan. Loos. Ha'u ema ho defisiénsia psikososiál ou moras mentál. Ha'u mós hanesan ho ita. Favór labele abuza no goza ha'u iha dalan. Ha'u bele ko'alia uitoan, maibé la rona ho di'ak. Ha'u mós halo komunikasaun uza lian jestuál. Ha'u mós gosta uza telefone ba komunikasaun. Ami ema ho defisiénsia tilun. Ha'u gosta toka no rona múzika. Ha'u pratika barak. Ha'u ema ho defisiénsia matan, la'ós matan aat. Favór uza liafuan ne'ebé pozitivu. Favór pratika uza liafuan ne'ebé respeita no inkluzivu. Uza liafuan ne'ebé respeitu hodi kontribui ba mudansa ne'ebé pozitivu. Favór pratika. Ami ema ho defisiénsia. Yes. Iha unidade Inklui Ema Hotu, ita aprende kona-ba jeneraliza no estereótipu sira. Husi vídeo ne'ebé foin haree, hanoin kona-ba maneira ida ne'ebé bele jeneraliza kona-ba ema ne'ebé la hanesan. No fó sai estereótipu rua ne'ebé relasiona ho vídeo ne'e. Fó sai asaun rua ne'ebé alin bele halo atu inklui ema hotu ne'ebé hela iha alin nia komunidade. Mensajen saúde. Oke, loron di'ak ba maluk sira ne'ebé maka asiste ba iha programa ida-ne'e. Ba iha sesaun ohin ha'u sei halo prátika kona-ba oinsá maka atu bele uza fase liman alternativu ne'ebé maka ho naran Tippy Tap. Materiál ne'ebé mak presiza, primeiru, jerigen 5 litros, ne'ebé mak ita uza. Ita mós iha pregu, ita mós iha tali, ita mós presiza ai-sanak tolu, rua para atu bele tau satan, ida mak halo tesik oinsá bele kesi tahan masa ne'ebé mak ita tau ba ne'e. Prosesu primeiru ne'ebé mak ita uza, ita halo kuak iha masa nia lolon ne'e. Atu nune'e ita bele hatama tali ne'ebé mak ohin ita iha ona, kesi no tara ba iha ai nia leten. Tuir fali mai, ita mós sei halo kuak iha parte nia lolon ne'e, para atu bele halo bee turuk wainhira fase liman. Prosesu tuir fali mai, ita mós sei halo kuak iha ne'e, atu ar bele sirkula, atu nune'e prosesu fakar bee sai, nia bele sai ho di'ak. Segundu, ita sei halo kuak mós iha parte nia lolon ne'e. Ita bele uza tudik ou materiál seluk-seluk ne'ebé mak ita iha iha uma. Tuir fali mai, wainhira ita harii ona fatin modelu hanesan ne'e, ita sei hodi jerigen ne'e kesi no tara iha ai ne'ebé mak iha ona. Prosesu tuir fali mai, wainhira ita kesi metin ona ai ne'ebé mak iha para atu satan nia, ita bele kesi direta iha ne'e. Ya, ita bele haree hamutuk, ita bele kesi iha ne'e, atu nune'e nia sei asegura bee sai tuir nia dalan. Oke, depois de prosesu kesi tali hanesan ita haree daudaun ne'e, ita dada fali tali ne'ebé mak iha, mai iha parte ai nia lolon. No ita uza tali ida tan, tali badak mais ou menus hanesan ne'e. Ita bele kesi iha ne'e, ho modelu kesi dala ida. Labele metin liu atu nune'e wainhira bee kuandu nakonu, ita bele dada tali, no tali ne'e, wainhira ita dada tali tun, hodi fase liman, bee nia masa bele fila fali, hanesan ne'e. Depois de tali ne'ebé mak ita kesi ona, hanesan ita haree tuirmai. Tali ne'e ita sei kesi fali ba iha ai baluk ida, ai rohan ida. Atu nune'e ita la presiza dada, maibé ita sama de'it. Modelu hanesan ne'e. Ida-ne'e mak rezultadu husi ita-nia servisu fase liman alternativu, ho naran Tippy Tap. Maneiras para atu fase liman, ita bele sama ho ne'e, no ita bele fase liman. Ita bele haree, no ida-ne'e mak prátika ne'ebé mak ita halo, para atu bele fasilita ita-nia alin sira ne'ebé mak eskola iha eskola ne'ebé mak difisil para atu asesu ba iha bee, bee ijiene ne'ebé mak iha área eskola nian. Obrigadu barak ba ita-boot sira-nia atensaun, i loron di'ak. Fase liman alternativu, só de'it ho Tippy Tap. Alin sira, ba TPC keta haluha hatán ba pergunta sira ne'ebé foin hato'o durante dixiplina Tetun, Portugés, Matemátika, no Siénsia Sosiál. Alin doben sira, obrigadu barak tanba akompaña ona programa Eskola ba Uma edisaun ohin. Alin sira labele haluha, ida, hakmatek iha uma, rua, ajuda amá ho apá, tolu, estuda ho maun-alin sira, haat, fase liman beibeik ho sabaun, lima, hadomi malu iha uma. Labele haluha, akompaña nafatin programa Eskola ba Uma edisaun tuirmai ho ha'u Ventura Maia. Adeus!